Enēisenis en kittan swītan. Ēimai pra portālan. Stwen en centru ast skrittan. En skrittu ast knika. Adder as teinū dabber ni waīda, kas sta ast. Stwi ast barzduks. Barzduks turri sēran en swajjai rānkai.